الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема жакъасеб къоялъ щибде бицилабун рекӀеде ккараб заманаялъ, нижеде рекӀеде ккаралдасан ккола рукьиялъул бициз. Нужеда ккогоха дица цоги рукьи бицизе бугибинавха. Нилъеда лъазе ккола букьараб гӀамал бусурбанчиясул жиб хӀалтӀизе кканани, гьелъие основа аслулъун рукьи къварагӀулеблъи. ХӀакъикъаталда гьеб рукьуда тӀад балеблъиги кинабниги амру иш. Гьеб рукьулги процентал рукӀулеблъи, 30% абун, 40% абун, 70, 80, 100% абун, 100%-алде рукьи чиясул щвечӀунани, гьев чи кидаго хӀинкъиялъулъги вукӀулевлъи. Ще, щегорелъидал букӀараб замана жив жиндир нухалдасан таризе бегьулеб букӀиналъ. Гьелъ нилъеда бихьула асхӀабзабазул, жододаса Аллагь разилъаял, рукьи 100%-алъ жодор букӀиналъ жал сунцаго таризаричӀо. Жодоца мина-ватан тезе кканиги, гьединанго жодое бищунго хирияб КагӀба жаниб бугеб Маккаялъул ракь тезе кканиги, гьединанго буцӀцӀимал жодоца гӀодобе бан тезе кканиги, ще, гьижра гьабулаго цадахъ щиб босилеб? Жодое гьеб кинабго бигьалъана жодор хӀакъикъияб рукьи букӀиналъ аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Ва гьеб рукьул начала гьеб буго Аллагьасул рахъалдасан бугеб фазлу цӀоб. Аллагьасул рахъалдасан жакъа нилъ миллиард, 7 миллиард гӀадинасел, 6 миллиард гӀадинасел гӀадамазда гьоркьосан 1 миллиард Аллагьас гьабураб киниги бусурбабилъун. Гьезда гьоркьосанги шигӀитал, суннитал абун ругемаха, сунниталлъун гьари. Ва гьезда гьоркьосанги асхӀабзабазул адаб цӀунарал, имамзаби ритӀухъ гьарулел гьари, иман, ихӀсан, лъабабго исламалъул рукну жодоца ритӀухъ гьабулел. Гьеб кинабго ккола Аллагьасул рахъалдасан бугеб фазлу цӀоб. Ва гьединабго фазлу цӀобалдасан ккола Аллагьас инсанасе кьолеб жо, гӀакъидаялъул имамзаби рукӀа, шаригӀаталъул имамзаби рукӀа, тӀарикъаталъул имамзабаздехун Аллагьас нилъеда жаниб лъолеб рукьи. Ва гьеб рукьи, хӀакъикъаталда, инсанасул рекӀелъе лъугьараб заманаялъ гьесие цогидабщинаб жо бигьа букӀуна, дол асхӀабзабазе бигьа букӀараб киниг. Жиги-жуги хъизан-агьлугицин гьесие бигьаяб букӀула, жиндир гьеб бакӀалда битӀараб нухалда жив тӀовитӀун жив вугевгӀан заманаялъ. Ниж армиялдаса нахъруссидал, ниж щвана къуддиса сирру багълъухъа ХӀажиясул МухӀаммадихъ. Киназдаго гьев лъалев чӀахӀиял, камилал гӀадамасан чи жив вукӀарав. Осухъе ниж рещтӀизегӀан цере нухда ниж Узбекистаналде щваралу, цадахъ служить гьавулев вас довасан вукӀихалабун. Дорацинги дозул мадрасабиги гьабги-дабги бихьун хадуб неца гъосда абуна. Мадрасаби ругоанин, гьаб-даб кинабго, амма тасаввуф, Аллагь лъаялъул нухалъул щибго бичӀчӀи гьечӀоанин абун. Ос нижедехун абураб ккола, нижги гӀолохъанлъун доб заманаялъ армиялдаса рачӀарал чи, нуеца шукруец гьабейла, дир вас, нуж гъора ратиялда, ХӀумайд-афанди къуддиса сирру гьандихъ жив вугеб заманаялъ гьесухъа вирд босарав лъабго чи вукӀанинав. Нижедаго мекъса бичӀчӀун батилин абун, гьандихъа чиясда неца цӀехедал, гъос абуна битӀараб бугин абун, Аллагьас кьурас гурони гьеб босуларин абун. Гьелъ нилъеца Аллагьасда гьаризе ккола, Аллагьас нилъ битӀараб нухалде тӀоритӀегийин абун. ТӀоритӀараз шукруги гьабизе ккола, тӀоритӀичӀез инкарги кквезе бегьуларо, ще, тарихалъ бачӀараб жоялде инкар кин кквелеб? Халидул Багъдадияс инкар кколароан, амма жинца радакье вахъун Аллагьасда гьарулеб букӀараб ккола: БетӀанла, дуца жив хӀакъикъиял камилал гӀадамалгун данчӀвазавейин абун. ХӀежалде улаго, дова данчӀварас абула гъосда, гьев дуца тӀалаб гьабулев чи Гьиндалда, Индиялда вугин абун. Жив дове ула, жинца кинабго жиндир къайиги бичун, «Бугъятул важидалда» хъвалелдасан ккола лъагӀел банила дос нухда, дове улаго, лъагӀел нахъвуссулагоги, кӀиго лъагӀел, досда аскӀу барал муцӀазда жаниб жив камиллъиялде вахаравще, къайиги бичун, кинабго жинца хӀадуризеги хӀадурун, Аллагьлъай тӀалаб гьабиялъул нухалда, разбойниказухъа хӀинкъичӀого, балагьалдаса хӀинкъичӀого, лъазего лъалареб нух къотӀун Индиялде щвезегӀан ине кканани, лъагӀел нухдаги бан бигьаяб жо бугищ? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, жакъасеб къоялъ нилъее Аллагьас цо жо гъин бихьичӀого щун бугин абун нилъ рукӀизе бегьунгутӀи нилъеца гьеб букьу-букьухъе махсараде кколелъул. Жакъа къоялъ гьеб буго нилъеда бихьулеб гӀакъида бусаниги, шаригӀат бусаниги, Аллагьлъаялъул нух бусаниги. Цо рахъ буго Аллагьас гьеб кьечӀеб. Цоги рахъ буго кьурал, амма къиммат гьабизе лъаларел. Гьеб нилъеда жакъасеб къоялъ лъазе кколелдасан. Гьелъ Аллагьас дол кьечӀелги, кьурал къиммат гьабизе лъачӀелги цоцае питналъунги гьарун вуго Аллагьасул гъодинаб низам букӀин халабун халкъалда жаниб. Гьелъ нилъеца шукру гьабунани, нилъ Аллагьас гьаризе бегьула, дов ал-Имаму Раббани гьавурав киниги жиндир заманиялъ монголо-татарал исламалде ахӀизе. Дамаскалда жаниб миллион гьадинасев чи чӀварав вуго монголазха, кутакаласан кӀудиял зулмаби гьарурал руго. Тарихалъул гӀалимзабаз хъвалелдасан ккола, Накъшубандияб тӀарикъаталъул чӀехӀе-чӀехӀиял камилал гӀадамал монголазул буязда гьоркьореги лъун дол исламалде ахӀанила, веб кканила сабаб цӀадуял лагълъи гьабулел монголал, дуниял жодоца гьаргьадизабурал, жал нахъ русси исламияб динги босун. Веб лъала Самаркъандалде щвараб заманиялъ, доба кӀудиял масжидал, мадрасаби ру аскӀор цун рарал Регистан абун, ва гьеб бакӀалдаго Темургъуланги хоб жинда жаниб бугеб. Гьеб бу жакъасеб къоялъ нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀаралдасан. Гьелъ гъоб рукӀи инсанасул даимлъизе кканани ихлас букӀизе ккола. ГӀелму чияс цӀалулеб бугунани, пуланаб цӀаруде щвезейин яги пуланаб хъулухъалъейин абун, гъов ккола доб хъулухъ щванани руцӀцӀулев, щвечӀунани кьерхулев чи. ТӀарикъаталдеги гъов лъугьулев вугунани, пулан-пуланал макъамазде вахизе, пулан-пуланаб даражаялде щвезе абун гъосулги щиб букӀин. Гьелъ ихласги букӀизе ккола, гӀелмуги букӀизе ккола. ГӀемерисел гӀадамал битӀараб нухалдасан гьетӀиялъе нижеда бихьулеб ккола цо тӀоцебесеб: тӀарикъаталъул нухалде лъугьаниги завкъияб, магӀнавияб вкус гъол чагӀазда лъангутӀи рукӀи гуруг. КӀиабилебги гӀелмияб гъварилъи бичӀчӀиялда нахъ жал гӀунтӀунгутӀи. ТӀарикъаталде лъугьинчӀониги, гӀелмияб рахъалъул бичӀчӀи, лъай инсанасе щвараб заманиялъ дов чи лъугьуна жинца инкар кколаревлъун, жинда бажарараб жо жинца гьабулевлъун исламалъе, вализаби, шайихзаби ритӀухъ гьарулевлъун, караматал жинца махсараде кколаревлъун. Гьелъе мисал бачина неца нужее. Мекъияб идеологиялъул гӀадамаз, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясда абидал, мун жодор рахъалде щейин вачӀунарев абун, дос абураб рагӀиялдасан ккола: «تشبعت بسيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم», жив аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъ гӀорцӀизавунин абун. Неца абуларо гьев, тӀарикъаталъул нухги ккун, устарасул тарбиялда жив рагӀалде щварав чи вукӀанин абун. Амма вализаби, шайихзаби рокьулев вукӀиналъ, гьеб ккана сабаб жинца лъабго нухалъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул «ХӀикам» шархӀаби масжидалда жаниб маркӀачӀудаса боголиде щвезегӀан, жиб-жиб нухалъ тӀубазабураб гьеб шархӀалъул кӀинус-нус дарсги бугеб, общий кколеб 600 дарс, ай 600 нуха чичӀа мажгиталда жаниб маркӀачӀудаса боголиде щвезегӀан. Гьеб ккола жинца инкар ккунгутӀи, амма жиндир рокьи букӀи. Жиндир рокьи букӀи. Гьединанго цоги тайпа ккола гӀадамазул, жодода фарзу гӀайн лъан хадуб жал тасаввуфалъул нухалда жал чӀе Аллагь рехсолел. Дов Фахруддин Разиясда дой чӀужуялъ абуралда релълъун, Дамаскалда Фахруддин Разиясда данчӀвазе гӀадамал рахъунараб заманиялъ, ахӀи-хӀурги рагӀидал цо херай кӀодоца абула унев гӀолохъанав васасда, гьаб Багъдадалда, ГӀиракъалда лъугьараб жо бугоха. Цинги гьаб Багъдадалда лъугьараб щибин абун. Ва васас абула, нилъехъе вачӀине вугила кӀудияв гӀалимчийила, машгьурав исламский миралда Фахруддин Рази абун, чанго нус-нус гӀакъидаялъул масъалаялъе жаваб жинца хъварав. Дой чӀужуялъ абула, жиндирго ишкал букӀичӀеб анани, эс эб хъвалароанинаб. Гъоб рагӀарав Фахруддин Разияс абула, БетӀан Аллагьила, дуца жиндие дой гӀаданалъул иман кьейинаб. Жакъа чанги цӀаларазда ккола, пуланаб ШархӀул ГӀакъаидги цӀаличӀунани, Насафиясул гӀакъидалъул шурухӀалги цӀаличӀунани, Санусиясулги цӀаличӀунани, щиб гӀакъида лъалеб абу. Нецца гьездаго цӀехела, асхӀабзабазул замания чан тӀехь цӀалара гьел асхӀабзабаз Санусиясул, ва гьединанго ШархӀул ГӀакъаидазул ва цуги-цуги, цинги ШархӀул Мавакъифазул, Журжаниясул, ШархӀул Макъасид СагӀдуддин Тафтазаниясул чан эб цӀалара? Цуниги цӀаличӀо. Амма жал рукӀана Аллагьас жодое фитрияб, иманияб бичӀчӀиги лъайги кьурал гӀадамал. Эб жакъасеб къуялъги халкъалда гьуркьуса гъол гӀадамал камун рукӀуларо. Чанги цӀаларав чи хъабахъ гӀадин кьижун жив вукӀулев заманиялъ, рогьалил какдецин вахъичӀого, херай кӀудуй йикӀулей жий, сагӀат 1-ялдаги яхъун, жинца муракъаби жиндирго лъугӀизарулей. РекӀел зикраби жинца гьарулей. Аллагь балагьулев нилъер хӀинкъараб ракӀалъухъ вуго, Аллагь балагьулев нилъер гӀамалалъухъ вуго, дуда гӀараб мацӀ лъалебищин абун Мункар-Накира цӀехуларо. Дур щиб диплом бугеб абун Мункар-Накира цӀехуларо, мун доктор вугойищин абун цӀехуларо, аспирантура лъугӀарабищилан цӀехуларо. هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين, нужеца нужер хӀужжа кье гӀамалалдалъун, садикъуназдасан ругонани. Гурищ? Цинги чанги херай кӀудуй ятизе, чанги цӀаларасдаса цее ккарай. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе къваригӀараб жо. Я завкъияб куц букӀизе ккола, я загьирияб гӀелмияб бичӀчӀи букӀизе ккола, чи нухдасан таричӀого вукӀизе кканани. Доб къед балеб заманиялъ я хӀарщ бахизе ккола, я цемент бахизе ккола, цуниги бахичӀого сукӀулеб къед рес гьечӀо цо къуялъ жиб биххичӀоги. Гьелъ гъоб рукьи рекӀеде лъугӀараб заманиялъ гъос хал гьабула, хӀакъикъаталда дов махӀбуб, ай жив вукьулев чиясе букьулеб жо, тӀокӀаб жоялъул хал гьабулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нужеца хал гьабе, КагӀб бну Малик, сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Гъазватул ГӀуср, Гъазвату Табук абулеб къуялъ гъос бицулеб буго, халатаб хӀадис, сахӀихӀияб, кьучӀаб. Жиндир ресги букӀанила гъазаваталде вахъизе. Гьанже вахъила, гьанже вахъила абун тухлъукье живги, аварагги ун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гъуркь хутӀанила. Хадуб нахъуссараб заманиялъ аварагасухъе улеб гӀадат букӀанила гӀадамал, гъуркь чӀаралха мунафикъзаби, гӀузраби рачизе, жакъа нилъер гӀемерал гӀузраби рукӀулел киниги. Мадрасалде щай вачӀуларев как мухӀкан гьабизе, мажгиталде щай вачӀуларев, гъосул тӀубараб тетрадь батула гӀузрабазул. Гъос абулеб бу, живила Аллагьас фасахӀалъи кьурав чиги вукӀанила кӀалзул, амма жинца аварагасда гьереси бицичӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Кинабго жинца битӀун бицанила букӀанщинаб жо. Аварагас гъов, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъовги, гъосда цадахъ цо рикӀкӀарал херал заман бачарал чиги батӀаяхъа чӀезабул. БатӀа гьарун, гъуре рахъичӀогойин абун тамихӀ гьабун. Гьанже цинги 40 къу араб гӀадинасеб замания хабар бачӀанила жиндихъе чӀужуги ятӀа гьае абун. Жинца хабар битӀанила цӀар тӀамунищин, тӀамичӀогойищ абун. Жинда абунила цӀарги тӀамичӀого. Жиндие салам гӀадамас кьуларуанила, чанги гӀагарасги салам буссизабуларуанила жиндир. Хадуб цинги 50-ла хадуб къу араб заманаялъ, живго жиндаго вугев заманаялъ, дуниялги жиндие къан ккун, гъолдаса цебе базар къутӀун улев, жинда рагӀанила ахӀулев, мунищин дав КагӀб бну Малик жив вугин, Румазул ханас витӀарав чапар. Духъе гьаб кагъатги босун, гъоб кагътида хъван бугоанила, жинда рагӀани мун нужер МухӀаммадица къварид гьавулев вугин абун, жиндихъе вачӀен, жинца бащдаб ханлъиги кьун аскӀу телинаб. Жинца пиччил куруни жанибги лъун чӀегӀер гьабунила гъоб кагъат, цу балагьалда тӀаде цуги балагь бугинаб. Гъодинан жив вугев замания захӀмалъиялда, кинабго дуниял жиндие къанги ккун, жинда цо къуялъ рагӀанила, КагӀбин, дуе рохел бугин, дур хӀакъалъулъ Къуръаналда аят рещтӀун бугин абун. Гьеб буго жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. ЦӀаларав тӀалибасда ккезе рекъоларо, мадраса лъугӀана, вачун цо ресалда вугев чияс мажгиталъул имамлъун тана, цоги ресалда вугес джип кьуна, цоги ресалда вугес хӀежалде вачана, лъикӀаб комфорталдайин Аллагьас кидаго бусурбанчи толев. имтихӀан хӀалбихьичӀогойинаб. Исламияб тарихалда жанив цониги гӀалимчи гьечӀо хӀакъикъаталда жив испытаниялдасан арав гури. Щай экзамен кьун гурони чиясе къимат щиб лъелеб, щуйилищ лъелеб гъосие, кӀиилищ лъелеб гъосие, лъабилищ лъелеб гъосие, ункъилищ лъелеб гъосие, цин чиясул хӀалбихьиз ккеларищ? عند الامتحان يكرم المرء أو يهان, экзаменазда аскӀу чиясул къадру-къимат лъалила, я тӀадегӀан гьавулила, я гӀодовегӀан гьавулина. Гьаб дуниялго ккола дарул имтихӀан. Доб школалда букӀула ихдала экзаменал тӀубараб классалъ. Цуязул букӀула физикаялъул, цуязул букӀула химиялъул, цуязул букӀула алгебраялъул, цуязул букӀула математикаялъул. Гьединанго гьаб дуниялалдаги цониги чи гьечӀо имтихӀан жиндир бугев гурев. Цуязе гӀелмуялдалъун букӀула, цуясе мурид абулеб цӀаралдалъун букӀула, чӀухӀулищ, чӀухӀуларищин абун. Цугидасе цӀарудалъун букӀула, цугидасе дуниял гӀарцудалъун букӀула, цугидасе хъулухъалдалъун букӀула, цугидасе берци-берцинал чӀухӀарал ясаздалъун букӀула, цугидазе хъизан-агьлуялдалъун букӀула, цониги чи гьаб дуниялалъул рукъу жив гьечӀо Аллагьас имтихӀан гьабулев гуруго. Гьел имтихӀан, хӀалбихьи, экзаменабаздасан ине кканани, чи вукӀине ккула кӀванагӀан жинца Аллагь лъай тӀалаб гьабулев. Аллагь лъаларев чи Аллагьасукьа кин хӀинкъулев? Гьелъ неца кидаго абула, гӀемерисеб гӀалам мекъса хьвадиялъе сабаб гӀалимзаби ругин, щегъол гӀалимзаби ругин. Щегурелъидал жододаго лъаларев Аллагь лъалевлъунги гьавун, халкъ беццго жодоца те. КигӀан кӀудияб гӀакъидаялъул тӀехь цӀаланиги чиясда Аллагь лъалар. Аллагь лъазе Аллагь гӀакълуялъ эксперимент гьабизе материя гуревлъидал вугев, аб жо гӀадинан гьадин бихьизе. ГӀакълуялдалъун лъала цохӀо Аллагь вукӀи, тӀукӀа жо гӀакълуялдалъун лъалар. Аза-азар томал гӀакъидаялъул цӀаланиги лъалар, гьеб ал-Имаму ШагӀранияс Футухатул Маккия къокъ гьабураб тӀехьалъул авалалда хъвалебги буго. Нилъеца хал гьабизе, балагьизе, квералъ хъватӀизе Аллагь гьев чи гьечӀила материя. Гьелъ нилъеда лъала Аллагь цохӀо вукӀи гӀакълуялдалъ. ТӀухьдузда хъвавухъе, гъуд гӀучӀ батуларо санигӀ гьечӀого, гӀалам батун лъала дия дир Аллагь гьабурав чи, цинги ха, вукӀун гурого, гъуд гӀучӀ батуларил, гьаб гӀалам батун лъалила дия дир Аллагь вукӀи, амма тӀукӀа жо чиясда лъалар. Гьеб лъазе кканани щиб къварагӀули? Гьеб лъазе кканани чиясе къварагӀула вторая дыхание, спортсменаз абухъе, кӀиабилеб видение бихьи, рекӀел бихьи, гьединан лъарав аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда Аллагь. МигӀражалъул сурдуялъ мигӀражалде инегӀан цеве Къуръаналда хъвавухъе: «ما كذب الفؤاد ما رأى», рекӀеца гьереси гьабичӀила, ай, беразда бихьараб жо, рекӀеца гьереси гьабичӀила, беразда бихьараб жо. ХӀакъикъаталда, Аллагь аварагасда вихьун вукӀи рекӀеца, бусурбабаздаги рекӀеца гурони гӀакълуялдалъун Аллагь вихьулар. Гьеб жакъасеб къуялъ неца щегъо цӀаларал чи абулеб киналго гуро, цохӀо гӀакъидаялъул тӀухьдулги цӀализе чӀезарун, рекӀел басираталда хӀарчги бахун гъо цӀаларал чагӀаз гӀавамал чӀезарураб заманиялъ, фурузул гӀайналги малъун, Аллагь рехсезе тӀамун, зикраби гьаризе тӀамун, салат битӀизе тӀамун, хвел-хабалъул пикру гьабизе тӀамун, духовный, магӀнавияб воспитаниялдаса гъол махӀрум гьарураб заманиялъ гъол гӀавамаз букьа-букьараб гьабиларищ? Цуяз анаша бухӀула гъоз, цуяз гӀаракъи гьекъула гъоз, дол цуяз таблеткаби гьекъула гъоз, гъол цуял къварагӀел гьечӀеб саяхълъиялде ула гъоз, щегъол хӀинкъизе, гъозда Аллагь лъалев гьечӀевлъидал, Аллагь лъалареб махалъ, лъалареб жолдасан чи хӀинкъулищ? Гьабураб лъимада нилъеца абунани, вере, бацӀ бачӀине бугин абун, бацӀги бихьичӀеб, бацӀил гӀамалги бихьичӀеб дов лъимер белъула нилъехъги балагьун, долда дол лъалеб гьечӀеблъидал. Гьеб буго жакъасеб къуялъ бугеб проблема. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Гьелъ гъоб хӀуб, рукьги жиб букӀине ккола хӀакъикъаталда жиндир щибго жужу бачӀеб. Щибго жужу бачӀеб, гӀицӀабун Аллагьасе гӀоло жо бугеб. Амма гьуркьу жужу банани, мадрасаби сабаблъун ине вуго чи рехун, масжидал сабаблъун ине вуго чи рехун, ва гьединанго партияби сабаблъун ине вуго чи рехун, хӀежалъул амраби сабаблъун ине вуго чи рехун, нусго батӀа-батӀиял дуниялазул гьураз кьан доб гъветӀ кьалбал гьечӀеб кьурун бахъун рехула гӀадин рехун улаго. Гьелъ абула лъикӀал чагӀаз, нижедаго абулев рагӀарав ккола, бусурбан чи вукӀизе кколила мегӀер гӀадинасев чи. МегӀерила щейилабра? Дов мегӀерила бакъ щведал гӀазу гӀадин биунги уларила, гьединанго квас гӀадин гьуруца бачунги уларила, дов мегӀер букӀула кидаго цо бакӀалда чӀун. Гьев чиясда лъазе ккола тӀуцебесеб къоялдаса нахъе кив жив чӀун вугев абун. ГӀакъидаялъул рахъ букӀизе тегъоб, ва гьединанго шаригӀаталъул рахъ букӀизе тегъоб, тасаввуфалъул рахъ букӀизе тегъоб, батӀалъи гьечӀо, гъосда лъазе ккола тӀуцебесеб хӀетӀе чӀулеб къуялъго, хадув жив гьечӀого вукӀине кьуркьудулев чилъун. Къуръаналда жаниб аят букӀин халабун: «بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تقف ما ليس لك به علم», дуе лъай гьечӀеб жолда тӀад мун чӀугейин абун. Гьев чи вукӀине бегьуларо жакъа Дагъистаналда вугеман суфияв вуго, метерисала Ираналде араман шигӀитав лъугьана, Сириялде щвараман суннитав лъугьана, Саудиялде араман салафияв лъугьана. Цо сапаралъго осул 100 мазгьаб хисизе хъинибу, тӀуцебесеб къуялъго лъазе ккеларищ гъосда кив жив вугев абун? Ккеларила лъазе, кколелъидалха. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан, гьеб тӀаде кӀвар кьезеги къварагӀаралдасан. Алмахъалдаса ГӀабдурашидин абун вукӀана камилал гӀадамасан чих. Нижее бицараб ккола ЧӀикӀаса ГӀиса-хӀажияв амунги вукӀана чӀахӀиял камилал муридзабасан чих. Гъос амуна цо къуя ЧӀикӀа вачӀарав Алмахъаласа ГӀабдурашидица амунила жиндидехунги ГӀали ГӀабдурахӀмандехунги. ГӀали ГӀабдурахӀман ккола Меседиласул МухӀаммадил къуддиса сирасул гьаниб хъулухъалде чӀун йикӀарай ПатӀимат абун, чӀахӀиязда лъала, гъолъул вац кколан гъох. Зододехунги вуссун абунила гъос, нуж гьадин хьвагӀелел рукӀугейин амух. Жал цинги хадув дов ГӀабдурашид тӀувитӀизе дуре нухде рахъидал, дов тӀувитӀун хадув жинца ГӀабдурахӀманида абунил: ГӀабдурахӀманин, гьагъаб рагӀи гъо жинда абурабищин, дуда абурабищинаб? Гъос абунила жинда абураб букӀанин. ХӀакъикъаталда гъов цо дагь хьвагӀелев вукӀун. Гъоб къуялдаса нахъеилан абуна ГӀиса-хӀажияс, Аллагь даража тӀадегӀан гьабеги киназулго, гъов ГӀабдурахӀманица жиндир напсалда цӀал кьабунила, напсалъул чуда жалги рукӀаралъул тун, камилаб даражаялде ваханила гъох. Камилаб даражаялде. Эл къуддиса сиру СагӀид Афандиясе изну кьулеб заманиялъ Меседиласул МухӀаммадица нугӀлъун чӀезавурасанги гьев ккула, СагӀид Афандиясе къуддиса сируясе хъулухъалъе чӀун вукӀаравги гьев ккула. Парализоват тавун бусада вугев чияс хӀетӀе гӀицӀго течӀин бицула гъос кидаго, лъикӀал чагӀазул арвахӀал цадахъ рухьун жиндахъ. Кидаго. Нилъеда абунани цо хӀакимасухъе нуж ине ругин абун, цониги чи хӀатӀил гӀицӀго улев гъосухъе? Кидавцин улар. Яги нилъехъе цо хӀаким вачӀулев вугин абунани, майка-трусикалъулъ гъогун данчӀвадулев чияс кидавцин данчӀвай гьабулар. Гьеб буго чиясул духовный рахъалъул бихьи-бихьунгутӀиялда бараб жо, цо-цояз гьелдехун инкар кквезе жал лъугьаниги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ Къуръаналда жаниб хъвалеб ккула сурату Нисаалда: «مذبذبين بين ذلك». Цинги мунафикъзабазул хӀакъалъулъ гьел ругила, цинги ха анирги, цинги ха «مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء», я дора гуре, я анир гуре, гьадинан хьвадарулев чи, шакдарулев чи гьел ругилаха. «ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا». Аллагьас къосинавурав чиясдаил гьесие тӀувитӀизе нух гьесда батуларина. Амма Аллагьас къосинавичӀев чиясе Къуръаналда жаниб цоги аяталда Аллагьас гьесие муршид ватилин абунги вугев, гьев битӀараб нухалде жинца тӀувитӀулев. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда чи вукӀине кке кидаго магӀадина. Къуддиса сиру СагӀид Афандияс бицана ниже, цевегӀанго цо исламалъул хӀалтӀи гьабулев вукӀарав цояв, тӀадегӀанаб хӀалтӀиха, 90-е годах, гьеб заманиялъ жиндир рукъуве жив-жив анкьица хьвадулев чи вукӀанила гъох. Хадув тӀагӀанила гъов, цо хъулухъал-мулухъал сабаблъун. Хадув Минаялда ватанила гъов цуявгун кӀалъалев, жив вихьарама жиндехун мугъги кьун чӀанинавха. Букъараб жо ккезе бегьула кӀиго бихьинчиясда гьоркьуха. Амма цинги ха цӀулъиги, хӀалихьалъиги, гӀаданлъи гьечӀолъиги бегьуларо. Нилъеда гьеб аварагас малъулеб гьечӀеби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Бадруялъул къуялъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинда рагӀанила дол къурайшазул мушрикунагун цадахъ Абул Бухтури абун чи вачӀин вугин, ай мушрикха. Гьев чи нужеда рагъул майданалда ватани, нужеца гъов чӀвагейил. Гьев вугила цо къуялъ жиндиеги жиндир асхӀабзабазеги кумек гьабурав чи. КӀиго лъаялги хадубалъ жал блокадалда ругеб заманалъ, гъовги гъосда цадахъ рикӀкӀарал чиги, жал хьвадарал къурайшиязул доб кинабго гъозие гьабураб зулмуялъул кагъат КагӀбаялда чӀвараб гъоб бихъизе. Ноцца гьев чӀвагейинав. СахӀабияс абулеб буго, разияллагьу гӀангьуяс, живги гъовги рагъул майданалде данде кканила. Жив гъос кьабулаго дувехун-гьанивехун уланила, гъос жинда абунила, мун жиндаса щейин лъутулев амух. Жинца гъосда абунила, жодода жодор аварагас гьадин абун бугин. Жив чӀвалев вукӀун гуруго жинца гъо чӀвачӀин абулеб сахӀабияс, разияллагьу гӀангьуяс. Бале, кин аварагас малъулеб бугеб нилъеда, нилъее цо къуялъ гӀаданлъи гьабурав чи, нилъеда цо къуялъ квер чӀварав чи, кин нилъеда кӀочеларев абул мушрик вугониги. Жакъасеб къуялъ ругищ нилъ бусурбаби, хӀакъикъаталда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру бичӀчӀаралъ? ГьечӀеблъидалха. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Яги чанги вукӀизе бегьула, эмен разилъичӀого цо мекъияб рахъалде ккарав вас вукӀизе бегьула. Вац вукӀизе бегьула. Аварагасда цебе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цебе Абу Жагьл какулел рагӀидал, аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бугила хварасдеги щолареб, чӀагоясе заралги гьабулеб жо. ГӀикримат, радияллагьу гӀангьу, гъазаваталъул рагъалда жив шагьидлъарав, гьев вукӀана сахӀабияв Абу Жагьлил васха. Васие бокьилищ жиндир эмен какизе, кинав вугониги? Гьелъ нилъеда жакъасеб къуялъ сияр бичӀчӀунгутӀи, дин лъангутӀи, гьабулеб динги тӀаса-масаго букӀиялъ, гьеб буго жакъа нилъер кинабго жо бигъулеб букӀиялъе сабаб. Гьединанго ГӀабдулла бни Убай, ГӀабдулла бни Убай вуго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хъизаналде рогьоб гӀунтӀизабуразулги бетӀер. Ва жинца кӀвараб зарал гьабуравги, гъосул васги ГӀабдулла вукӀарав вуго, гъов вачӀула аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, жинда рагӀанила дуца жиндир эмен чӀвайин абун амру кьулеб бугин, дуца гьев чӀвайин амру кьулеб батани, жинда абеле, жив вачӀинила ису бетӀерги босун. Жив гӀадин умумузе хъулухъ гьабулев чи лъаларила жинда, жив хӀинкъун вугила дуца цогидасда гъов чӀвайиланги абун, гъов сахӀабияс гъов чӀванани гъосдехун жиндир ракӀ квешлъизе гуринаб. Аварагас щиб абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бал натараффакъу бигьи. Нилъ гъосда гурхӀилинаб. Цоги бакӀалда буго, ГӀумар асхӀабас абидал, радияллагьу гӀангьуяс, аварагас абулеб бугеб, чӀваларила, абиларищила гӀадамаз гьанже МухӀаммадица жиндирго асхӀабзабиги чӀвазе байбихьанин абун. Гьедин гӀемераб жо буго жакъасеб къуялъ, нилъеда сияр лъангутӀиялъ. ХӀакъикъаталда, мавлид моцӀ бугониги, нилъ цо гӀадатияб куцалъ улел рукӀиялъ, цо тӀасан хехго бараб цӀад гӀадинан жанибе щвечӀеб, нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру тӀубараб куцалъ лъазабунгутӀи. Нуца кидаго гъо мавлид цӀалулел гӀолохъабазда абулале, нуца батӀа-батӀияб жо цӀале, кидаго цого-цого жо, цого-цого жо ахӀулел рукӀичӀого, куллу жадиди маргъубин абула. Кинабниги цӀия-цӀияб бокьулеб букӀулин, гурищха? ЦӀия-цӀиябха. Цо-цояз абула дида, ГӀали-хӀажав, дуца цо кӀиабилел, лъабилел щайила ячуларел, куллу жадиди маргъуб букӀулин абун. Доруччабазул хӀакъалъ гурого, гьанибги бегьиларищ доб куллу жадиди маргъуб? Бегьиларила. Цо бакӀала гуро хада маргъуб букӀули, кинавго бакӀала букӀула доб маргъуб. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколищ. Ва нахъеги цоги мисал бачила нужее. Цоги мисал. Цинги. Гьаб дуниял диналъул вацазда гьоркьобе ккезе бегьулар. Гьелъ верен ваца кӀиго лъикӀ вуго диналъул вацас бизнесги цадахъ гьабуге. Гъо бизнес буго цо къуя тӀаде, цо къуялъ гӀодобе улеб жо. Гъо гӀодобе араб къуялъ кӀиясулго гъоб тормозной гъоб жидкостьги гӀодобе ун, щал жал гъо рухӀулел, амма гъо жал хунатулах. БичӀчӀулеб гурищ? Цин колодкаби хунатулах. Гьелъ кӀиго вацасда гьоркьо гъо бегьулар. Къуддиса сирру СагӀид Афандияс бицулеб буго, хӀежалдаса нахъ вуссулаго видеолдаги бугъоха. Нижеда цебеги бицараги букӀана гъосхох. Жинда ккуланил гьаб кӀиго диналъул вацлъи бигьаяб жо батилин, цӀунизе захӀматаб жо батанил. Гьелъ бу Аллагьас кӀиго диналъул вац гӀаршалъул рагӀдукь гьавулев вугев, анкьго чагӀазда гьоркьо гъовги вуго. Диналъе гӀоло жив кӀиявго данделъарав Аллагьасул хӀукму-къадаралъ гурони ватӀа гьавичӀев. Гъос бицулеб буго гъуба, гъов ИсахӀ-хӀажияв абулев чӀикӀаса чи, кӀудияв мурид, тӀоцебе СагӀид Афандиясухъе, Инхоса кӀудиясухъе Шазилияб тӀарикъат босун вачӀарав чи гъов ккола, гъос жиндиеги бакӀинанин абидал. Гъов ИсахӀ-хӀажияв цӀанаве хьукӀун гъосда цебе гӀемер диналъул вацаз цӀани танила. ЦӀани танила. Гьанже гъол цӀанила гъос Аллагьасде тӀамун туланила. Дол коммунистав замания, цӀуячӀев замания додин аниги, дол риххун хадуб байбихьанила гъол тӀагӀиз. ЧӀикӀаб хатмуялда цо диналъул вацас цӀарги абун абулеб гъос гъуба, гъовги кӀудияв диналъул вацас. ГӀиса-хӀажиясде кӀудияб бадибчӀвай гьабунила гъо жиндир цӀани тӀагӀизе тунинавун. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абулев жинца ГӀиса-хӀажиясда гӀайиб гьабуларел. Гъос гьарун гьечӀеблъидайила азда жинда аскӀов цӀани тейинавун. Гурищха? Гьаризеги гьаричӀого, жодоцаго гъосда цере цӀаниги тун, жиндиргула гӀадин гъозулалги тарамо гъосда гӀайиб гьабиялъ магӀна щибилев? Хадуб гъос абулеб буго, жинца домахаги течӀила ГӀиса-хӀажиясда аскӀов цӀани, гьанжеги течӀила, кӀиявго гьадинав диналъул вацги вугинав. Гьанже Алмахъалъа ГӀабдурашид камилал чагӀазаса чи вуго. Живго ГӀиса-хӀажияс бицана дие, дов Алмахъалъа ГӀабдурашидицаги жинда аскӀов цӀани лъун рукӀанила, досулги тӀагӀун, гъозулго гьадинан, жинда кӀиясда гьоркьоб гьугьмуллъи ккун букӀанинавха. БичӀчӀулищ нужеда? Гьелъ аб гъурущ квешаб жо букӀулавха. Гьаб ккула дару, доза халгьабун гьекъезе ккула, дов гормональный дару букӀула, ункъо-щуйде бек-бекун гьекъезе ккула жо, дангъура цӀун гьекъулеб жо дов букӀуларо гурищха, аскорбинкаби гӀадинанха. Гьаб дуниялги буго кутакаласан цӀодорго гьекъезе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго бищунго гӀемер борхьица хӀанчӀун холел чи, борхьил загьру бахъулел чагӀазул лъимал вугила. Бищунго гӀемер. Щайила гъоб? Щайгури до инсул гӀадин опыт бугебилан ккун, дов загьру бахъизе лъугьарамаха хӀанчӀун хун. Гьединанго бищунго гӀемер гьалаклъулел чиги цӀаларал чагӀазул, устарзабазул лъимал вугила, инсухъа гӀадин бажарулебин добинги абун, гъоб дуниялалъул цӀуни гьабизе лъачӀого. БичӀчӀулугури? Гьелъ осторожность букӀизе ккола жиб-жиб жоялда жаниб, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе къваригӀараб жо. Ва гьединанго цоги гьаниб бицичӀого гӀолареб жо. Гьанже цо мадрасаялда вугев мутагӀил вугонани, яги тӀарикъаталъ устарасул тарбиялда вугев мурид вугонани, гьав вукӀула гьадав цо учителасде игӀтикъадги абун, нагагьлъун цоги учитель вачӀани дов гурони дица къабул гьавиларилан чӀун. ТӀалибасул адабалдасан гъоб кколаро, щай? ТӀад бугеб начальство, гӀакълуги бугеб, цӀодорабги бугони, дозда лъала кинав учитель гъоб классалъе витӀилев, лъаларищха? Гъодинанго устарги батӀалъи гьечӀо. Гьанже цо-цоял лъугьуна жиндирила дов цеве вукӀарасде гӀадинасеб игӀтикъад гьечӀинамуха. Цеве вукӀарасде гӀадинасеб игӀтикъад гьечӀин, гьав хадув вачӀарасдасан гъосие щибго жо бачӀулар. Гьеб абуна живго къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс, рукьул бицунеб бакӀалда цо аскӀов вукӀарас гъосда цӀехедал, аскӀов нижги, мисалалъе босани кӀудияб лъел турба телаха букӀиз. ЧӀахӀи-чӀахӀиял имамзаби тасаввуфалъул: Багьаудин Накъшубанди, Имаму Раббани, Халидул Багъдади, МахӀмуд-афанди. Гьанже гъо турбаялда бугеб кран бугила. Гъоб кран кьавучӀараб бугониги, кигӀан кӀудияб турба бугони, гъубасан гурелъидал лъин гьекъолеб, гъоб краналдасан лъидал гьекъолеб, гъоб краналде рачӀун гурони гъозе лъин щвелищила. БичӀчӀулугури? Краналде рачӀун гурогоха. Гьебги кӀочезе рекъолар. ГӀалиязул МухӀаммад абун вукӀарав Къородаса чиха, о чӀахӀиял камилал чагӀазаса чиги вукӀарав гъов. Хъвартихьуни вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадихъе, мунагьал чураги, жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, ХӀусейн МухӀаммад ГӀурияс витӀун вачӀарав вукӀарав вуго гъосда первый начальный жо малъиз. Гьанже гъо Хъвартихьунисев АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадихъ ниж цӀалулел рукӀун, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, гъос цо-цо гъосул бицуна нижее. ХӀасан-устарас абулев вукӀун, къуддиса сирругьу, лъимал унтарамаха цо ГӀалиязул МухӀаммадгӀаги вачӀулев гьанищинамха. Гьанже гьав дуниял тарав загьид вукӀун, вачӀулан тап-тап-тап-тапилеги абун, гьанже гъо лъималазе дугӀа беха, МухӀаммад, абидал, я Аллагь, сахгьареха, Аллагьилан риччан туланиле рекерун ул рукӀун гъол лъимал. Гъо ГӀалиязул МухӀаммад ХӀасан-устарасухъе щведал, ва салам буго ХӀасан-устарасда, къуддиса сирругьу, нужер ишарабиги жинда ричӀчӀуларин, жиндие прямой куцалъ абейин, жив муридзабазда гьоркьоб бихьин хӀамагӀинсев чи вугин. Жиндир гӀорцӀен бичизейищин, бичила, бичичӀогойищин телебиланха. ХӀасан-устарас абун, ва салам, къуддиса сирругьу, бичуге, МухӀаммад, бичугела, ва салам, бичичӀоги щиб гьабиле, эмен. Лъималги ракъун руго, тӀуга бичи жо гечӀо. Амма гъос абун буго, рокъоб бугеб цӀукутӀехьги балагьун, цӀумада цӀунтӀалас эхеде айин, лъубаса щвелин дуеха гӀураб жойинав. Гъодин арав вуго гъов. Ногъоб тӀехьалда хадусеб хъвалеб буха серия. Хадуселда хъвалеб буго гъов сапаралъ нахъвуссулаго гъов ракьул рещтӀула, Будун-хӀажияв абулев чиясухъ. Гъов вукӀула ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясулги вукӀарав мурид, къуддиса сирруясулги. Гъолдаса хадув гъов рещтӀулев МухӀаммад Ясубихъ, къуддиса сирруясухъ. МухӀаммад Ясубица абула гъосда, мун ракьулъ лъихъила гьубуллъухъ рещтӀараван. Гъос абулев вуго, живила Будун-хӀажиясухъ рещтӀанилан. Гъос абула, битӀун рещтӀун вугила, гьубул лъикӀав ккун вугила дуцайин абула гъосха. Гьев Будун-хӀажияв вугила, ХӀасан устарасухъе ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс изну кьедал, киналго муридзаби гӀодоре рещтӀанила цохӀояв хутӀизегӀан, гьев вугила доб игӀтикъадалда гъосдехун арав чи. Доб игӀтикъадалда. ХӀакъикъаталда цеве вукӀарав устарасдехун бугеб игӀтикъадалдалъун жеги цӀикӀкӀун хадувехун вачӀулев устарасухъ гьениб ккани бихьинчи къварал. Бихьинчи къварал, щеха нилъ улареб? Щай нилъер цевехун цӀикӀкӀун лъалев вукӀиналъ, дов цинги вехьлъуда вукӀарав вукӀиналъ, дов хӀежале цадахъ ккарав вукӀиналъ, дос нилъее жо кьураб букӀиналъ, гӀемераб кьураб-тарал жалаз дов цӀикӀкӀун вукӀула гурищха? Амма Аллагьасе гӀоло бугунани, Аллагьасасан рачӀулеб пуюзатал халабун, батӀалъи досул гангинисан чваханиги, довгулъин асул гангинисан чваханиги батӀалъи букӀизе рес бугебила? Кидавцин гьечӀо. Гьелъ МухӀаммад Ясубияс гъосда абула, кинавго чи гӀодове рещтӀанила ХӀасан устарасухъе изну кьедал, къуддиса сирруясухъе, цохӀо дав хутӀизегӀанав. Дуваса хадуцинги ХӀасан устарасухъе улаго жиндир гъоб чуйила, ихги бахъун ихица ине букӀанила, хъвалеб буго, вас жинца устарзабаз ахӀи байдал, бурчӀанила гъо тӀад къайги букӀан дицани тула дов сапаралъ бачӀараб жубатилни гъобинав. Ай, дов сапаралъ букӀараб къиса бугин гъобинав. Хадуцинги ХӀасан устарасухъе щведал, къуддиса сирруяс абула, гъосда цо-цо муридзабаз ахӀи балеб рагӀулаха, жидер устарзабаздехун гъелдалъун баракат, кумек щулинги абулеб рагӀула эзинав. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ гъоб рукьи даимлъизе ккола, вацал. Гъоб рукьиги букӀине бегьуларо, чӀагоясдехун цӀикӀкӀана, дов хварав маха дов цуяв хван гьанивехун вачӀана, цо хӀакимзабазул букӀула, дов цо хӀаким ана, гьав цо хӀаким цӀияв вачӀана, цинги гьал цӀиял депутаталу, дол цере рукӀарал депутаталу, динала жани гьеб жо букӀуларо, бичӀчӀулеб бугури? Динала жани гьеб жо букӀуларо. Динала жани. Ниж цо нухда рукӀана къуддиса сирру СагӀид-афандиясул васасул мавлидал. ИсахӀ-хӀажи абун гъогу муридас абуна къуддиса сирру СагӀид-афандиясда, СагӀид-афандила, жив Хасавюрталде щванила, цинги Анварихъе. Анвар къуддиса сирру Меседиласул МухӀаммадил вац, гьал дова вукӀарав киналго муридзаби рещтӀулев чи. Довила операцияги абун вугоанилах, амма чеваялъ яжу щванила. КӀодоца абуна досда, нуж щун-щун рукӀайила, домаха кинавго чи досухъе чаял экъезе хьвадун, нуж жакъа дов кӀочон бейилищил. Жинцайила гъо Бейбулат къади абун лъарагӀ вукӀарав вуго, цинги кӀудияв мурид, устарзаба цӀакъ къимат кьурав, гьагъасе жинца жакъаги къимат кьулила, Меседилас МухӀаммадил гьугъуе рукъове жакъаги щулев вугила гъов, лъагӀелде жанив цо чанго нуха гьагъаб агьлуялъул хӀажалъи бугищ, щиб бугищ кинабго цӀехунха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб, гьеб кинабго букӀизе кканани, ихлас букӀизе ккола, варагӀ букӀизе ккола, яхӀ букӀизе ккола, намус букӀизе ккола, нич букӀизе ккола, кидаго бихьинчиясда кӀочезе бегьуларо цо къоялъ жо захӀмалъарама жинда ватарав чи. Къуддиса сирру СагӀид-афандиясда лъалаан, магӀарда вугеман жиндир харице рекӀизави жинда малъарав чигих. Живила цо харице рекӀизави лъаларев вугеван пуланав час малъани бицулаан досха, дов чи чӀаго вугевищилан. Эбу имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб: «Иннал кирама иза ма айсару тазаккару», хириял гӀадамазда рекӀеде щувила жал ресалде ккараб маха, «ман кана ятим фи байтимул хашин», мискинама жодохъе рачӀул рукӀарал гӀадамал. Мискинамахалъ жалгун гьуинлъиялда рукӀарал гӀадамал. Гьеб аварагас бихьизавула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Макка босараб къоялъ жиница хуркъ жиндир чухъаги тӀамун хери гӀадангун кӀалъай гьабураб буго гӀемераб заманалъ. ГӀайшатица абулеб, разияллагьу гӀангьаялъ, цинги гьай щийила кколей ямухъ. Гъос абула, гьай гӀадан йигила, Хадижат чӀаго йигема жодохъе хьвадулей йикӀарай гӀадан. Цинги ГӀайшатица абула, разияллагьу гӀангьаялъ, Хадижат, Хадижатин вукӀуйла, Хадижатидаса гӀолохъанаг яс гӀаданги Аллагьас кьунинам. Авараг гьедула, валлагьи, кьечӀила абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьейгила, бищун къварагӀараб маха жиндие, ай, ислам босарейги гьейгила, бищун къварагӀараб маха боцӀуцӀудалъун кумек гьабурейги гьейгила, Аллагьас жиндие, жиндаса наслу кьурейги гьейгинан. КӀочани аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кидавцин кӀочечӀо. Гьеб жакъаги нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Жакъаги бичӀчӀизеги нилъеда кколеб жо буго. Цинги ха, нилъ гуккизе чӀунгутӀи. Цоги нужеда чӀалгӀули батила. ГьечӀони? Цоги бицила, щай гьаб заман буго гӀолохъаби гуккулеб заман. ГӀолохъаби гуккулеб заман. Букьа-букьарасда хадур чи ине бегьунгутӀи. Нилъеда ккола цо нилъеда хадуб бо бахъизе бугебин, амма доб бо букӀулар. Нуца хал абе, имам Шамил Гъуни магӀарде улима чан чи вукӀарав? 85 чи. 85 чи. ХӀусен, радияллагьу гӀангьу, Карбилалда вагъизе кколелъ илъарама гъосда цадахъ чан чи хутӀарав? 82 чи. 82 чи. Имаматалъул авалалда гӀемер чи рукӀана сорухъ ракӀарун. Имаматалъул авалалда, имам Шамили цӀарги гучги бугеб заманалъ. Хадуб цинги байбихьана гъов загӀиплъизе, загӀиплъиялъе сабабги вукӀана тӀуцебесеб имаматалъул цӀаравда вулата зулма биари, дурани ругел наибзабаз. Гьелъ неца кидаго, ле, имамзаби, дибирзаби, нуца къасе-къачӀечӀо АхӀмад-афанди веццизе кколаро. Веццизе кколаро, хороший товар в рекламе не нуждается, ле. Нуж рукӀа, нуж ругеб бакӀалда хӀалтӀиги гьабун, нуца веццичӀо гӀадамазго веццулелъ. Неб лъикӀ гьечӀищ? Гьелъ доб имаматалъул щиб ккараб, батӀа-батӀияб бакӀалда ругел наибзаба зулмабиги гьарун, дол зулмаби жодода гьарурал чагӀаз дугӀа бичӀуги телищ, Жамалуддин Гъумукъияс имам Шамилида абураб ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда хъвавухъе, кӀиго лъагӀалидаса мун асирлъуде ккезе вугинаб. Имам Шамилица абулев вуго, гьеб захӀмат гьайищ бугила, дугӀа гьабизе бугила нилъецайинав. Ос абула, нилъедаги дол гӀадамаздаги гьоркьоб бугила, дол зулму гьабурал чагӀазул дугӀа бугила, нилъер дугӀа дубе щуле хӀал гьечӀинаб. إذا عصاني من يعرفني أسلط عليه من لا يعرفني, гьеб буго Жамалуддин Гъумукъияс, къуддиса сирругьу, имам Шамилида абураб, ШугӀайбу Багинияс рехсулев вугев. Гьелъ нилъ кӀванагӀан рукӀизе ккола нилъеца, нилъеда цере ругел чи нилъер гӀамалалъ, сулукалъ. Муридзаби ругони, муридзаз берцинаб сулук бихьизе, машаллагь, гьал гьадинал ругони, эмен кинавдай гьазул гуйнан. Гурищха? До ХӀуцуса Нажмудинги ГӀабдуллатӀифги Турциялда цӀалулел ругеб замана турказ абуму, гьав кӀиявго гьадинав гӀалимчи вуго, эмен кинав чидай гьазул гулан, эмен вукӀуну жагьилав чи. Гьанже гъол турказ байбихьума асда суалал цӀехезе, жиб-жиб суалалъе ас абуланила, ва фи хилаф, гьелъул хилаф буго, ва фи хилаф, гьелъул хилаф буго. Хадубцин гъол турказ аму, афиллагьи хилаф, Аллагьасул хилаф бугебищин, бугилан вос, бусурбазул букӀин абулин, кафурзабазул гьечӀин абулинав. Лудах. Нилъ рукӀине ккола, нилъедалъун, нилъеда цере ругел, рукъугев эмен берцин вихьулеб хъан рукӀизе ккола лъимал. Гьединанго имам берцин вихьулеб хъан рукӀизе ккола жамагӀат, устар берцин вихьулеб хъан рукӀизе ккола муридзаби. Гурищха? Муридзаби. Гьелъ хӀакъикъаталда гӀемерисев гъов загӀиплъи рещтӀиялъе сабаб ккана гьел зулмаби гьари имаматалде тӀаде, гьединго Тифлисалдасан йикӀала гьес бачӀараб гӀарацги, гӀарцуцаги гьабула гьоркьоб фитна, аварагас бицун тараб бухъе занцеве, жив нужеда румазда, ферсазда хӀинкъуларила, жив нужеда хӀинкъула, Аллагьас нужее дуниял кьеялдайинав. Хадубехун хӀадис бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколищ? Гьелъго имам Шамил Гъуни магӀарде улаго 85 чи, ХӀусен, разияллагьу гӀангьу, Карбилалде улаго 82 чи, гьеб СагӀид-афандияс хъодулеб, рагъизе Куфаялде кколеб сурат батидал, киналго рахъ-рахъалде рикьа-риххун тӀагӀана. Гъоркь хутӀараб Агьлу Байт. Цинги 82 чи, элгун цадахъ цевехун ХӀусенги вагъарана. Неца аб щиб бицулеб? Цо-цо гӀолохъабазда ккола жодода хаду, цо дагьаб цо рикӀкӀен молодёжалъул, цинги чӀарамаха жодоца хӀукуматго биххулебинав. Гъов жо ахӀмакълъи ву. Гьелъие дица нуже цо, неца нуже цо мисал бачин. Цо нижехъ цӀалулев мутагӀил вукӀана, Унсукулиса заман бачарав чиги вукӀана, дов хвана, мунагь чурад. Дос абуна, жал Сугъралъе ун рукӀанил, Сугъралъе. Гьанже цинги дура жал ругел замане Талбоев МухӀаммад анила парашюталъ кӀанцӀизе. Парашюталъ кӀанцӀизе, живги Сидикъ ГӀали-хӀажиевги вукӀанила гӀодов аскӀов СагӀид-афандиги. 90-е годал хал, гьанже гьадина хӀукумат бугеб заман. Жинцаго СагӀид-афандияс тӀамунила, СагӀид-афандин, жиндир Унсукулив 300 гӀолохъанчи вугин гьайин абуна, нагагь Белый дом босизе хӀадурав. Щибдай ккеледайилан? Гъос абун, цӀакъаб жо букӀинанин, амма элъул ккезе жо лъалебищ нужедайилан? Щибин абула жинца? Гъос абунила, гьанже дуца гьужумалъ рахъизейин абураб сордоялъ дур дов 300 гӀолохъанчиясул цинги-ха 150 унтун ватизе вугин. ЧӀужуялъги виччаларо дав, жиндирги унтаби ратула досул, гӀака къинлъун батула, рехъаде ине кколев ватула, гӀемер жо букӀула. Гьанже дова гьужумалъ инарищинха 150 чиги вачун мун командир. Доб Белый домги духъе май босун кьелищин, чанго саназ жанир рукӀарал гӀадамаз ракӀал ккелин. Хадуб щибинха ккелеб, хадуб цинги ракӀалги ккун дур дос 150-ясул 70 хутӀун ватилин. Хадув фаризаяб как, ахӀарама какдени ккеларищин абун гъожинда какдеги унахъусцинали, лъабкъвалан цӀасул хӀеберго ватизе вугин, кӀиабилеб какдаса нахъусан лъабго чи ватизе вугин. Цо мунги командир абунил гьав Сидикъ ГӀали-хӀажавги дур гьудул магӀадин аскӀов чӀарав, дво рикӀкӀадасан балагьун живги нужер кӀиясулго щибдай ккулев вугоилан. Гурищха? А, дигамха. Щибда нужер кӀиясулго? ЛъикӀа мисал гьечӀищха? Гьагъаб жо меседалъ хъвазе ккулеб жо жакъасеб къуя киса-кибего наслабазеха. Гъодин гуребанани, гъос Дагъистан цӀунизеги цӀунуларо. Гьанже цо-цоял лъугьулан гаргадизе интернеталасан, гъос абура цо рагӀиги бусун, жинда гӀараб мацӀ лъаларин абура, он нила арабский не знает илан, дие кеб щула. Арабский лъаларин гъосда кин абуле, 86-биле суналъ нижее гъос гӀарабалъул тӀехь цӀалулеб букӀараб. Цогидазе мингьаж жидал цӀалулеб букӀа русулъа лъималазе. МацӀ буго бицичӀуни, лъалареб жо бицизе, хатӀа хъвазе гъозогъов лъалеван, цӀализе гъозогъов лъалеван. Гурищха? Гьанже нуца халабе, ятимлъудаги гӀарав, ятимлъудаги гӀарав, вехьлъудаги вукӀарав, захӀмалъи-къварилъиги бихьарав, гьагъав чи Аллагьас цо къуялъ гьаве, «يعز الله من يشاء ويذل من يشاء», Къуръаналъул аятал ишкал нилъер букӀизе бегьилищха? Москвалдаса гӀунтӀун хӀакимзабиги тӀаде рачӀулев, кинаниги гӀадамаз жиндидехун мушавараги гьабулев, цо чӀехӀиял чиналъул гӀадамал рачӀараб заманиялъ гъоб къоялъ вукӀарас бицана нижеда, гъозда цадахъ вачӀарас абунила: «СагӀид-афанди, можно с тобой фотографировать?» Эбела цӀакъ гьарани мунгун сурат бахъун бусейин амха. Нужеда эбела цӀакъ гьарани. Лъица гъов гьавурав? Аллагьас. ГӀадамазда гъодин чи гьавизе кӀоларо. Щай жакъа гъосухъ гӀарац букӀарани гьавизе абиз бен гӀарцуцайинаб. Гъосул цо доктора букӀарани цоги жугӀанз бена доктор вукӀиялъин абун. Гурищха? Сунца гьавурав? Гьелъ нижеда рекӀедаса уларо, 86-годалъ рукъужани цо гьитӀинаб устолнахъа дахъ цӀалулев вукӀара кӀиявгоги рекӀее щуан нижеда аэропорталдаса Махачкале щвезегӀан дов хӀежаласа нахъусун букӀара машинабазул мухъги бихьарама. Гъов ккула хӀакъикъияб кӀудулъ, гьеб буго Ибн ГӀатаиллагь ал-Искандарияс хъвадулеб: «إذا أردت أن تستعز بعز لا يفنى», дуе къварагӀидал тӀаса улареб тӀадегӀанлъиялалъун тӀадегӀанлъизе, «فلا تستعزن بعز يفنى», мун вукӀугел фаналъулеб тӀадегӀанлъиялъ тӀадегӀанлъулелъ. Гурищха? Фаналъулеб тӀадегӀанлъия тӀадегӀанлъулеб. Дуниялалъул тӀадегӀанлъи ва амакроти тавуни тӀаса улев жо. Чан вуго чи сунцарихъе бечедав вукӀарав жакъа гӀарац кисинис арма нижет равитиша ва дитлъуаро. Амма мискинав язихъав вукӀаниги ГӀумар асхӀабасул гӀиззат тӀагӀани, 16 рукъи гурдеда барав, цогидал имамзабазул тӀагӀараби кидалцин тӀайчӀо, гьелъ нилъеда лъазе ккола гӀиззат, тӀадегӀанлъи киса бусилеб амха. Киса бусилеб. Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги ва цадиеги тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе. Цингиха Исламияб динги нилъеца ракӀ-ракӀалъ бусизе, тӀасан хъалатлъан бусичӀого, гьединго ахир абун абилеб жакъа муфти АхӀмад Афанди усех. АхӀмад Афанди академия лъугӀарав чи гурулъидал вугевха. Гурищха? Цинги, цо философал гӀадина гӀурусат кӀалъалев чиги гьечӀо. Амма гьечӀониги, Аллагьас гьабщинаб жо нухда битлъинабизе кканани, Аллагьасул цо тавфикъ гьечӀо жо битлъинарес бугеби? Я. ГьечӀеблъидалха. Цо-цоял лъугьула ниже, как будто нижеда щивго лъаларе гӀадинан цо-цо недостатоказул биц. Ниж 22 сунат цере Сириялда 7 суналъги цӀалун щварал чи руго. Нижеда гъо недостатокал 22 сунат цере рихьула. 22 сунат цере. Дол недостатокалги рикӀ-рикӀкӀун проблемаби гуро обществоялъул гьаризе кколел, дол проблемаби лечить гьаризе хӀалтӀизе ккола, бичӀчӀулев гури. Лечить гьаризеха. Дун домаха лъугьине кколукӀунуха партия гӀуцӀизе, движение гьабизе, гурищха? Молодёжь бакӀаризе. Доласа ниже лъикӀечӀищ? Мадрасалда тадрисги гьабе, хутӀараб дагӀватги гьабе, гӀадамазде бичӀчӀиги кье, хӀакъикъаталда дун вугев линия халабун гьеб ккеларищ дир хӀалтӀи? Ккелия ккеларила. Гьелъ цо-цоял лъугьула гъодинан, неца гъозда щибин абулеб. Неца гъозда абула, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандияс абуна, жигав ГӀабдулжалил Афанди заирлъизегӀан заман букӀана гъов. Дов вукӀана хӀежалде улев. Гъос абуна, живги херлъун вугила дир лъимал. Букьараб жиндие ккезе бегьулила, жинда хадув нужеда гӀадамал ратила, нужеца гьел кквейилан. Хадув абуна дос, рехъен кӀудулъ гьарамаха вехь гӀудулила. ХӀакъикъи вехьха, хӀакъикъи гури вехь. ГӀудилищха гъосе хъвезеги, чӀвазеги, кьапизеги, цинги гьекъезеги, бухӀизеги букьухъе бугелъа гъоха? ХӀакъикъи вехь гӀудулилан гъос, амма вехьин абуларила сагъаб чахъуги бачун улучиясда. Вехьас хъирис баралъулги миллат гьабизе ккула, рекъалъулги, гӀинкъалъулги, бецалъулги. Гьелъ гъов перегоне гӀи бихьарма кидав дидагъаб рекӀеде щула, дов гьабураб кьарги цимукӀула гъозул хунжин жанилъун эбелалъ лъимер гӀадин. Гурищха, конвертала жанихъ. Кинабго цадахъ бачун ине букӀул. Гьелъ руководителяс гъодин рачизе ккулах. Гьелъ рес букӀуларо Дагъистаналъул муфтиясаги гъодин рачичӀого. Кинав чи, гьав щивха вугев, цинги рагъухъан, гьав щивха вугевха, наркоман, вай, наркоманги хъа вукӀиз ккулел рехъалъ. Цогидав вукӀиз ккулел рехъалъ. Больницал кинав чи вукӀиз ккеларищ, гъос гьагъаризе кканани, только здоровые приходили больница букӀулебила? БукӀуларелъидалха. Гъос гьагъаризе ккани, гъол вукӀиз ккеларищ? Я, ккеле-ккеларила. Цинги дол гӀухьбузул къавулъ гьвейги букӀула, доб кӀучун тана абизеха, жанихъ дудаха. Кинаб букӀула гӀухьбузул къавулъ? Додинан бачун рехъенги дос нилъее ял гьанги кьула, квасги кьула, гьанги кьула, кьула гури. Я. Гьанги кьула. Гьанчи цо гьаб рехъалъ буго гьвей бихьан. Аб гьвещувал асул рехъалъ. Аб гьвещувал асул. Ява гьвейги къварагӀул гъуба. КъварагӀиларищха? Цо вагъизе ккана, дида вагъизе рекъели, чарашив дие цо гӀин бекарав, мегӀер бекарав чи вугичӀого. Я. Гьанчи харлъунги вугемах. Цинги цо къварагӀиларищ? Нагалъун къваниги, нужеги ругьу букӀинач дун къванани. Эди нажалукӀула неца гъол тул гӀакълу далъиялдасан. ГӀакълу далъиялдасан, цо жо цо рахъалдасан бихьизе бегьулар, гъолъул чанго старанаби рукӀула бихьизккун. Гьал бахъулел чагӀаз цо рахъалдасан бахъуларо, гьаза букӀула батӀа-батӀияб куцлъун. БатӀа-батӀияб къагӀида букӀула. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб бичӀчӀизе, гьебги лъазе ккулеб жо. ГӀемер чи лъугьула викӀаризе, рехъен кӀудулъ гьарамахалъ, гъо цевехъанасе бокьухъе гъо битӀуларо, битӀухъе гъосиеги рес букӀулар гъо бачичӀого. БичӀчӀулугури? БитӀухъ, яги гъо рехъен биххизе тезе ккулавха. Рехъен биххизе, гьанги нилъеги, гьанги нахги, гьанги щуларелъидалха. Рес букӀуларо гъосие гъо берцинго жинцаго бачичӀо, хасго цӀадал къоялъ. Цинги ха, рич резел бугеб къоялъ, къуйсиру СагӀид афандияс назма мазлубго руцӀараб къоялъ, цинги ясазги гьабулеб вехьлъи. Гурищха? Кьерхараб къоялъ вехьлъи гьабизе ккан, нилъер гьаб заман кьерхараб заман, кинабго мункараталги, кинабго квешлъиги, цин живу чиясги цинибго интернет гӀеларищ? Интернет гӀеларищ? Гьеб бакӀалда уркьусан халкъ бачизе кканани, церехъабазе бигьа букӀулар. ИзагӀан захӀмат гьажуго. ИзагӀан захӀмат гьажуго. Жакъа нилъер рукъов нилъеда гӀадлуги гьабизе кӀоларуго, Аллагьасеги аварагасе бокьараб куцалъ, дов цеве азазар, нус-нус азазар чи вуго чагӀи нус минал чӀайин абитӀараб букӀулар. Цо дагьаб инсанасул цинги гӀакълуги букӀизе ккола. Щибха абили, кӀвараб кумек гьабе, гурищха? КӀвараб кумек гьабе, рекъаб гӀиялъе жоялъе кумек гьабе, хъирис баралда дару бахизе дов вехьасе кумек гьабе, къинлъаралъул доб тӀинчӀ баччи кӀолебгӀан бакӀалде доб тӀад баччизе хӀама гьечӀунани, гурищха, чодуе кӀалцӀи кье. Цинги отдельный колхоз гьабизе лъугьинчӀоха, дова цукӀиго цинги хъирис баражуги цеверехун. Цинги отдельный гьабизе лъугьинчӀого, гьеб буго жакъа нилъедасан диналъ тӀалаб гьабулеб жо, вацал. Гьеб гьабизе ккани ихлас букӀизе ккола. РакӀбацӀцӀалъи букӀизе ккола, диналда ракӀунти букӀизе ккола. Аллагьас нилъее киназего гьеб кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.